Wiehnachtstradition. Wenn ik an dat Woort Tradition denk, fallt mi foorts de Seggwies in: Tradition is nich dat Opwohren von de Asch, sünnern dat Wohren von de Gloot. Un ik meen, in dis Lüüdsnack liggt heel veel Wohrheit bin. En vergnöögt Afwanneln von dis Snackwies hett mal eens de Fründ von de Niestädter Schauspeler Axel Prahl, Jan Josef Liefers, in sien Rull as Patholoog Perfesser Boerne in de Folg von Tatort Münster seggt: Tradition is nich dat Holen von de Asch, sünnern dat Wiedergeven von de Rietsticken. Man wo is dat egens mit uns Traditionen in de Wiehnachtstiet? Wannehr mi een fragen wöör: Wat sünd egens dien Wiehnachtstraditionen? Wat höört för di Wiehnachten absolut dorto? Ik glööv, ik wöör seggen: de Dannboom, de schönen olen düütschen Wiehnachtsleder, dat Tohoopsien mit de Leevste un de Familie, dat Schenken un dat Beleevnis von Utpacken in'n Kring von de Leven. Ja, un sünnerlich ok de plattdüütsch Gottsdeenst an'n tweten Wiehnachtsdag in de Niestädter Stadtkark. Paster Rathjen hett in't Johr 2017 in sien plattdüütsch Predigt de Fraag stellt: Wat gifft dat Wiehnachten bi ju to eten? Wat sünd jun Traditionen? Goosbraden mit Rootkohl, Karpen mit Markschü un utlaten Botter, or ok Kartüffelsalaat mit Knackwust. Un denn vertell he von en Familie, dor geev dat an'n Hilligen Avend, so lang as se trüchdenken kunnen, jümmers en dicke Braatwust mit Braatkartüffel un dorto sööt-suur inleggt Gurkenschieven. Man de Tradition in dis Familie weer: De twee Ennen von de Wust weren jümmers afsneden. Dat füll den jüngsten Söhn nu op, un he fraag sien Mudder: Mama, woso sünd egens de twee Ennen von de Wust an Hilligavend jümmers afsneden? Dat is doch sünst nie nich so. Dat kann ik di ok nich seggen, Hinnerk. Dat is bi uns al jümmers so west. Sotoseggen Tradition. Ik kenn dat gor nich anners. Aver du kannst ja mal Oma fragen. Hinnerk nu glieks hen na sien Grootmudder un fraag: Omi, worüm sünd bi uns to Wiehnachten de twee Ennen von de Braatwust jümmers afsneden? Mama kunn mi dat nich verkloren. Se seggt, dat is al jümmers so west. Dat is uns överlevert Familientradition. Weetst du, worüm dat so is? Ja, Hinnerk, Mama hett recht. So lang as ik mi besinnen kann, is dat bi uns in de Familie so Tradition west. Ik denk mi, dor hett woll mal een wat afkregen, de sik sülvst nix köpen kunn. Aver nipp un nau weet ik dat ok nich. Fraag man mal Uroma in Olenstift. De is ja noch bannig goot toweeg un kloor in'n Kopp. De kann di dat bestimmt verklookfiedeln. Na, Hinnerk af na Uroma in Olenstift un to de velen Ennen von de Wust befraagt. Un Uroma kunn dat glieks opkloren: Hebbt de vundaag jümmers noch de ole lütte Braatpann? De harrn sik doch al lang mal en gröttere köpen kunnt.